Улаклар артында улакка бактым, улакларымны кайтара алмай йылап та бактым, башара алмаганда сонъ батманын коьтерип аттым, йолга ябынып яттым. Амма байдынъ кызы кадирине туьскенде, ай, иридим де актым, ай. Ногай баьтирлердинъ йигитликлери коьплеген туьрк миллетлердинъ эртегилеринде эм йырларында данъкланадылар. Ол зат акында белгили казах аьлими, этнограф Чокан Валиханов булай язган: «Сейир тувыл ма, Орта Азия шоьллерининъ баьри халклары ногайларды оьзлерининъ ата-бабалары деп сыйлайдылар». Ол затты уллы байрамга айланган амаллама да беркитти. Казахстаннан, Татарстаннан, Кырымнан, Голландиядан, Астрахань, Тюмень, Челябинск областьлериннен, Шешен, Карашай-Шеркеш, Калмыкия республикаларыннан, Санкт-Петербург, Москва калаларыннан йыйылган ногайлар эм коьплеген кардаш халклардынъ элшилери фестивальдинъ оьлшемин бийикликке коьтердилер. Сосы коьринислерди оьктемлик сезимлерсиз карап эш болмас. Юзлеген йыллардан сонъ сав дуныядынъ ногайларынынъ элшилери биргелесип, аьвелги халкымыздынъ данъклыгын, маданият байлыгын, оьлмес ногайдынъ берклигин коьргистти.